Mas, kasih ka dulu jagungmu, jagung, jagung. Berapa ji? Perasaanku beli toko kemarin jagung. Itu mi, kemarin ku beli ka jagung. Baharuddin habis na kasih makan lagi ayamnya. Tiga. Ku utang dulu, Mas, nah. Weh, utang ko lagi, utang ko lagi. Kemarin aja belum dibayar. Takut, Mas, ku bayar ko ji. Baru ka begini utangku, eh. Apa kena aja ko berutang ka, kita pasti berutang toh ji semua. Sekali-kali ibu-ibu begitu, berutang. Ku bayar ji nanti, Mas. Ini tiga jagung, kasih ka sekalian lombok. Iya, iya. Lombokmu juga, Mas, nah. Iya. Sedikit mo, 500 mo. Kalau ada. Utang dulu, Mas, nah. Iyalah. Oke, Bu, makasih. Mau ka dulu masak perkedel jagungku yang ku beli tadi di Mas. Hus, banyaknya ayam. Wih, by the way, takewen dewe busway. Mana lagi jagungku ini? Kenapa bisa hilang? Barang na kasih makan si ayamnya itu La Baharuddin, ah. Gila memang ka Baharuddin tongang, na kasih makan lagi ayamnya jagung mau ku bikin perkedel. O Baharuddin. O Bahar. Apa lagi kasih makan ayammu ini? Anu mau bikin perkedel le. Kontok kau di.